Gala nung le, se, se, gala nung le, se, se. Hello guys, bahai tongbaikha? Khaino joto kaham tongnai no kaham no. Hingke haino lamsok phirwo norokno teisa ni kwtal video o. Tini khe ang phungni simi vlog start khlai tongo. Tamo khaijana khaijana kono saimanya. Tini salsa pura ang tamo khe khaino jotono phano nai tongdi. Mane ang salo tamo khai tong haino to saichung khe selo khe tamo khainai de. Khe shonibar hingke khe puja rina bagwi khum rok kholwi ready, twi kwthar rok khogwi paikha, hingke yango lai rok bo kholwi ready. Eko mo khe lai, yang khum kholkha. Tabuk to maising jora bwla haini bagwi durpa rok maya, kaham khe sono kholwi nakha. Lai se teibo nangano ochai phaiphuru. Tabuk khe dukan thangwi hati rok paigana khu. Thailik hingke to swkangni simi no pai tonjak, tei bar baki koi phatwi rok, tei chini batasa rok paina nango. Abo hingkha khe mwtai hachuk rok khai phaikha dukano phaiwi, hingke hachuk rok khai phaikha hingke egg roll bo phalwi tongo tini, dukan kwtal khulukjak, haini bagwi dukan kwtalni abo chana nai tongo. Hingke tabuk hingkha khe mui baja khe serwi tongo, ma song twi phaimani ano baja serwi rigana, khe sal bo thangya kho hingke ba baja serwi tongkha, ulo tamo teibo songnani. Bagwi eko yango hingke ordek serjak, hingke yango hingke serjakya, kotor bahan bwla haini bagwino. Mane ordek paithokha hingkha khe bokhorok rok kwrwikha. Hingke eko naidi yang khe munwi tongbaikha kwchak kwchak khaiwi. Tei ang ta baja khaiwi tomato bangkok khe bwswk khe thokjak. Aswk se thokjak pura tamo sanai khela khe. Guys, naidi tabuk hingke ang obo chana nai tongo, sabuk tei thalik tei chini hingke tei kismis rijak. Sabo omo hai khe rok chana muchungo? Ang khe tongte tongte haino omo hai rok chana muchungo hingke ba swnamwi chanai. Hingke tabuk obono mix khaiya kwbwi. Mix khaigena swkang. Hingke sabo sabo ang omo hai rok chana muchungo comment khai sadi. Ang le pura tamo tamo chana muchung tongo nogo haino saichung tongkha khe. Tabuk hingke mix khai paikha, hingke chasinai. Khopsa chaini mar khe thogo. Tabuk hingke chasinai naidi. Prosad hai wng tongkha obo. Mane sabuk do miya horni simi twi chom tonjakni bagwi belai khe norom wngwi thangkha. Miya horni simi twi chom tonjak ba. Nai naidi naran video no. Sab sab chana muchung comment khai sadi. Mehendi phulma bo obo kono mehendi dangsi. Naigadi yango khe bo. Tamo style khe jani phuljak. Kisa phano phulna rwngya. Baksa bwrwi rok tongya diba je mehendi rok naithok naithok khe phulmani bwrwi rok. Hingke ang le naidi. Kisa phano naithok khe phulmaya. Obo hai khe tanjakmani. Tana phulmaya sidu mehendi le colour naithogo. Borok bwsaini mungwi mehendi phulkha khe se mehendi colour phaikha khe se bwsai hamjaktwi phu. Abo ki kubui da? Naigadi pura ani mehendi bai khe phuljak. Mane oro phulphuru khe naithokha do, hingke abo oro phulphuru khe adang madang naithokya wng thangkha phu phulliya tonwi rikha. Mo hingkha khe tabuk taini dinni phung si, mane next day ta, hingke aphuru hingke ang phungo mai chaphuru video khlai narwkmani naidi, tini to kono mui kwrwi, khe miya sarigo tha songmani obono ang mai chaphuru video khlai narwkjaya, hingke ba miya sarikni tha hingke tei toktwi kaisa tongo hingke ba, toktwino tei khe baja khai nakha, hingke tabuk mai chagana. Tabuk tha rok aswk ma manthokliya. Mai chawi akobai norok malaiyano. Tabuk hingke khe ang horni mai se chana nai tongkha, tamo hingke khe norok wansuk tongkha na mai chama mamang da aswk phunuk hinwi. Ang tamo hingke salo video khlainani pogwi thangkha hingke ba mai chaphuru mobile twi phaikha kaphuru video khlaikha ta. Hingke tini hingke mai tamo mui bai chanai, yango oswndwi dalok tongo, hingke yang kakamuk. Aboni rok khe songjak mar khe thokjaksuka. Chana muchung tongma jora khe tangma se manthokya hingke ba maising jora joto bo jabra rok ranma jora. Hingke mo hingke mai chabai akobai taisingo basui borai achar songmani. Borai to kwrwi paikha hingke ba kumun narwkmani aphuru borai hingke abono phwranwi narwkmani songmani hingke ordek chawi se paikha cherai rok. Hingke mar khe thoksuka mar khe thoksuka o borai achar. Nok rok jai khe paikha tini. Nok rok huwi akowi hingke tang mai chagana, mai chabai malai ani mwkhang tamo se bothrai thaikha pura sai se manliya. Mane eko naidi oro bo, yang rogo pura kwbangma bothrai thai tongbaikha. Hingke mai chagana, mai chabai akobai norok malaiyano. Tabuk hingkha khe phungni mai chana nai tongo, yang hingke kakamuk, kete yang hingkha muitu bai tomato songjak, yang khe muikhonchok, yang khe usundui dalok songjak, khe taka phungni mai chanai tongo, hingke tini nok rogo pura poriskar khe paikha, twi rok khok paikha. Puila hingke tabuk muitu songjak mai se nai thothok kha. Ma songmani mui se, ma songmani mui jemon thogwi tongya. Ang muitu songjakma aswk se thokjago pura tamo sanai. Mane muitu chama kaham no do bwsago thwi rok phaio. Ang khe thwi kom bwla. Haino bai ma chao. Oi yang hwnkhe bachwi songmani wngkha muikhon chok. Bachwi song nokni muido kaisa jaga mane ang onek no chajago tang khe mosok kwbangni bagwi. Tang khe mosok belai kheno ang cha bwla himba mosok kwbang khe belai khe thokjago. Mungkha ang songmani oswndwi. Mungkha twi twi tamo sanai hino pura. Thokya phano thokjago ang oswndwi hinkhe. Taha kakamuk chanai na. Waisa kusuma bai no pura phairi rikha go. Ba waisa kusuk khe nokha. Phai ang khe swkang khikorok tei kusupdi, tarpore bokhorok tei kusupdi. Phai phaliya. Cherai hai ice cream phai khe no, ice cream paina kha kongsa, tabuk ice cream chagana naidi. Pink colour rok mar khe naithogo hai diba na, nangle. Tabuk hwnkhe bazar o thana swkang mai khopsa chai nagrana hinwi mai chana nai tongo, yang khe laiphang bai wak bahan chakhwi, yang khe sundui songjak. Devdaro bazar o kisa thangana mui painani pura mwkhang rok change wng thangbaikha. Hello guys, jotono sari kaham. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng Devdaro bazar thangana mui rok paina hinani. Nogo bo mui kwrwi hwnkhe bazar bar bo lai thangkha hwnkhe tini Devdaro bazar tini bazar o thangana. Tabuk hwnkhe chwng bazar o phaiwi o musumbini kaisa juice nakha ang. Chwng tini aswk khe je wak bahan naitugwi maya wngmani pura duita bazar berai. Guys, chwng khe hor kwcharo se kwtwi chai tongo. Mai chajak ang khe tini sarigo. Haini bagwi kok chanai. Teibo tahi sarigo pai tongmani. Tabuk hor baji tong koita. Bisi hor to bajiya kho. Mane haiphano thuna jora tongkha ta. Phiri sintang karti phainai khe abo ang cha uskangni ma pai rwphaimani. Hor kwcharo na sala. Nwng mai chajakya da? Ang kwrwi bai mai chaliya no bo kwbang. Abo chanai, abo chanai. Obo chanai, chal. Gala nung le, se, se, gala nung le, se, se. Juta kwtal pai. Juta kwtal pai rijak. Ai, Gala nung le, se, se, gala nung le, se, se. Juta kwtal pai rijak mana muchungo. Mai chawi akowi nokni kamrok paiwi akowi nai. Tabuk dipor se wngwi tongkha, hwnkhe dipor ni se mai chana nai tongkha ang. Hingke bo se uansukha tamo hinwi ani vlog ba video bas pairiya kho ble ang hinwi. O video start khaimani uskang ni simi o 2-3 din simi video start khlaimani kisa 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 clip nawi. Hingke aswk video rok bo twi maliya tabuk, hingke norok bo ano support khlai tongdi, hai kheno jai khaima hai khe tuna video, video tuna bo chesta khaiya na ang, hingke somoi rok bo kolok ya, hingke video rok khaina muchung ya, hingke haini bagwi video rok khlai jakya ta, hingke tini ni video swnamsinai norok bai kwtal video malaiya na, hingke